Fasso giusto in tempo à smontâ a tenda e ceuve. Ma vaggo avanti. Da-o Passo de Çento Croxe o sentê o pòrta verso Passo Chiapparino, fin à arrivâ à Còlla Craiòlo, donde comensa a montâ in sciô Bricco Prao Pinello e in sciô Zatta. Se chiña pöi verso Passo do Beucco, donde s'attreuva o refuggio Antonio Devoto. Gh'é pin de cravieu e de cinghiali. Ma no dan guæi confidensa. Atro che in çittæ. S'attreuva ascì di pòsti che te scadan o cheu. No sò manco comme se ciamman, ma ne dan unna sensaçion de paxe. E vacche, intanto, se sciallan inti proei. Pöi tutt'assemme vëgne zu unna bolacca d'ægua. E a ghe dà drento pe mez'oa. È arrivata talmente forte che l'ho presa lo stesso. Devo ringraziare questi due alberi qua. Per ora sembra essere passato. Me scangio, me sciugo, anche graçie a-o sô. Da Còlla Craiòlo vaggo sciù pe-o Monte Zatta. L'é importante fâ attençion a-a segnaletica de l'Erta Via. Di qua, giusto. Gh'é da fâ un pö de giamin. Ma in çimma treuvo unna sorpreisa. L'erco in çê ciù bello ch'agge mai visto. Mâ, bricchi, nuvie, çê, ròcche scorpie da-o vento. Ëse chì inte sto momento no gh'à prexo. Chinando in mezo a-e scioe verso Passo do Beucco s'arriva a-o refuggio Antonio Devoto, donde mangiò e passiò a neutte.